Jon 1, lain 1 i go inap long 5. Bipo, bipo tru, taim olgeta samting i no kamap yet, Tok i stap. Tok i stap wantaim God, na Tok em yet i God. Bipo, bipo tru, Tok i stap wantaim God. Em dispela Tok tasol, God i mekim kamap olgeta samting. Na i no gat wanpela samting i kamap long narapela rot. Nogat. Olgeta samting i kamap, em Tok yet i mekim kamap. Laip i stap long en, na dispela laip em i lait long ol manmeri. Dispela lait i save lait i stap long tudak, na tudak i no bin daunim em. O brata na susa bilong Bikpela Jisas Krais, sampela man i kisim nem, o i kisim wanpela nem we papa mama i no givim long ol, o narapela man i givim long ol. Ting wanpela bikpela rugby player, maybe nem bilong em Joe, papa mama givim em dispela nem. Tasol taim i pilai rugby, ol man save kolim em narapela samting, ol kolim em bulldozer. Bikos no gat man inap stopim dispela man. Em save winim planti points long tim bilong em. No gat man i stopim dispela man. Em i strongpela man, em i bikpela man. Em i bulldozer. Dispela nem i gat mining. Na ol man i save givim dispela nem long dispela man. Long teks bilong yumi tu, Jisas tu i kisim wanpela nem, i no bulldozer. Em i narakain nem. Jisas i gat kain kain nem. Jisas yet, em i nem, em i gat mining, em i kisim bek yumi. Narapela nem bilong Jisas, em Emanuel. Em i olsem God i stap wantaim yumi. Long Jon chapter 1, i gat narapela nem. Tok. Tok. Tok, em wanpela nem bilong Jisas. Em i wanem? Wai bai ol man i kolim Jisas Tok? Wai bai Jon givim dispela nem long Jisas, long stat long gutnius em i raitim? Planti taim yumi ritim ol dispela lain long Jon chapter 1, yumi no klia olgeta long dispela. Tok i min wanem? Tok i min wanem? Ting bai mi klirim dispela nau moning. Dispela tok i min wanem? Em i gat kain kain mining. Yumi inap i go insait long sampela tasol. So wanpela samting i mas klia, na klia olgeta. Dispela tok em i Jisas. Dispela tok em i Jisas. Yumi lukim lain 14. Tok em i bin kamap man, na em i kam i stap namel long yupela. Na long lain 15, Jon i tokim ol manmeri long em. Dispela tok em i Jisas, na Jon Baptais, em i toktok long em. Yumi harim tok, em Jisas. Het tok long yumi nau moning, em Jisas em i Tok. Yumi lukim tripela samting. Namba wan, dispela tok, o dispela Jisas, em i God. Namba tu samting, em tok, dispela nem em i gat as, em i gat mining bilong em. Na namba tri samting, em tok em i lait. Gat planti narapela samting yu ken pul insait long dispela, bikos em i gat kain kain samting i stap long hia, tasol mi bai lukim dispela tripela samting tasol. Namba wan samting, tok em i God. Yu mas tingim ol ol namba wan lain ol i ritim dispela tok Jon i raitim, dispela gutnius Jon i raitim. Sampela bilong ol, ol i bin lukim Jisas taim em i wokabaut long rot. Sampela bilong ol, ol i bin lukim em na ol i confused liklik, em i wanem kain man? Em mekim planti tok na em i tru, em i giaman. So nau, Jon i raitim dispela gutnius. Em i raitim stori bilong Jisas long klirim olgeta samting. I no long pasin bilong Jisas, long wanem em mekim, em laik stori long wanem Jisas em i husat tru. Em i no man tasol. Nogat. Long pinis long dispela buk Jon, long Jon 20, lain 31, em i gat dispela tok. Jon i raitim dispela samting. Tasol dispela tok mi raitim, em mi raitim bai yupela i ken bilip long Jisas em dispela man God i makim bilong kisim bek ol manmeri bilong en. Em i Pikinini bilong God, na sapos yupela i bilip, orait bai yupela i kisim laip long nem bilong em. Taim ol dispela lain i bin lukim Jisas long wokabaut long rot, ol dispela taim ol i no luksave olsem Jisas em i God. Ol i no luksave olsem em bai kisim bek ol man i bilip long em. Nogat. So nau ol i save, Jisas i go antap long heven pinis. Nau ol i save. Na Jon i putim dispela samting ples klia olsem, dispela Jisas bai mi stori long em, em i no man nating, em i God yet. Em i Pikinini bilong God, na em i God yet. Nau yumi bai klia long dispela samting. Olgeta samting i stap insait long dispela buk Jon, em bai soim olsem Jisas em i God, em i gat dispela strong bilong God, em i mekim ol pasin bilong God, em i bihainim God Papa bilong em. Kisim bek yumi. Bai mi stori long wanpela liklik samting long laip bilong Jisas, wanpela samting em bin tok long em. Long Jon 7, lain 33. Long Jon 7, lain 33, Jisas i tok, "Liklik taim tasol bai mi stap wantaim yupela. Na bai mi go bek long Papa, em i bin salim mi na mi kam." Tingim. Sapos yu no klia long Jisas em i husat, sapos yu no klia olsem Jisas em i Pikinini bilong God, na em i God yet. Na yu harim dispela tok. Em i wanem? Mi no klia dispela. So nau yumi save olsem, Jisas em i God yet. Na taim em toktok long Papa, em toktok long God. Taim em toktok long go bek long Papa God, em toktok long go bek antap long heven. As ples bilong em. So Jon laik putim olgeta samting ples klia. Ol namba wan lain long dispela buk bilong em. Yumi save, Jisas em i God. Na Jisas em i mekim bikpela wok bilong God. So marimari long yumi. Dispela tok bilong soim Jisas em i God, em kam long lain 1 na 2. Jon i stat long tok olsem, "Bipo, bipo tru, taim olgeta samting i no kamap yet, Tok i stap." Bipo, bipo tru, bipo God i wokim olgeta samting, Jisas i stap. Nogat narapela man i stap. Bipo ol ensel i kamap, Tok i stap. Jisas i stap, Pikinini bilong God i stap, bikos em i stap oltaim, oltaim. Em i no gat stat long laip bilong em, em i no gat pinis. Dispela liklik tok tasol, em bai soim olsem em i God. Bikos no gat narapela i stap bipo long God i wokim olgeta samting. Em God tasol i stap. Dispela Tok, dispela Jisas, em i God. Namba tu samting i stap long lain 1, em i olsem, Tok i stap wantaim God. Em i stap wantaim God. Em olsem mi ken tok olsem, mi stap wantaim yu, mipela stap long wanpela haus lotu, mipela stap wantaim. Mipela tok, ei, pasta. Sapos yu tok olsem, mi stap wantaim yu, yu na mi i no wanpela, yumi tupela. Sapos mi stap wantaim narapela, mi no dispela man, mi dispela man, mi no narapela man. Hau bai dispela soim olsem Jisas em i God? Em i stap wantaim God. Hau em yet i God? Yu mas lukim namba tri stap long dispela lain tu olsem, em klia olsem, Tok yet i God. Em tok, Tok yet i God. Bikos God em i Tri Wan. Papa em i God. Pikinini em i God. Holi Spirit em i God. Ol tripela olgeta, em ol wanpela God tasol. Jon em i klia long dispela. I no gat narapela we long tok long dispela olsem, yes, em i God, na em i stap wantaim God. Na yumi man, yumi no inap stap wantaim wanpela man na stap dispela man tu. Nogat. Em tupela man. So long God, Pikinini i stap wantaim God, na em yet em i God wantaim. Bikos God em i Tri Wan. Tok bilong God em i klia long dispela. Tingting bilong yumi em i no klia long dispela. Em orait. So yumi mas bihainim tok bilong God. Em i klia olgeta. Jisas em i God, Papa em i God, Holi Spirit em i God. Tripela em i wanpela God tasol. So nogut sampela lain i tokim yumi. Dispela em i kranki liklik. Sampela lain bai tokim mi olsem, taim dispela Jon i stori olsem Tok em yet i God, em i no min olsem Jisas yet em i God. Em i pikinini bilong God, tasol em yet em i no God. Sampela lain bai tok olsem. So, dispela Jon 1 lain 1 em i klia na klia olgeta, olsem Jisas em i God. Em i no wanpela samting God i wokim olsem man, olsem yumi. Nogat, em yet em i God. Em yet i wokim olgeta samting. Em yet i gat dispela strong bilong God. Dispela tok Jon stori long en, em Jisas. I kamap man, olsem i stori long Jon, lain 14, em i bin kamap man. Bikpela samting. Jisas yet, em i God. Na em i kamap man, em i kam daun long yumi. Maybe sampela lain i bin lukim Jisas i wokabaut long rot, na ol i no klia yet, olsem Jisas em i God. Na nau ol i ritim dispela tok, hei, dispela man, mi bin lukim em, em God. Hau God i kamap man, mi no save, tasol em tru. God i kamap man. Yumi bai kirap nogut long dispela. Dispela God i stap oltaim, oltaim. I gat olgeta strong. Em i kamap man. Em i kamap wankain long yumi. Yes, Jisas yet em i God. Bikos sapos em i no God, yumi no inap trastim em. Yumi no inap trastim buk Baibel. Yumi no inap trastim tok bilong em. Jisas, ol i bin nilim em long diwai kros. Ol i kotim em long wanpela samting. Long wanem? Long wanem ol i nilim Jisas long diwai kros? Ol Juda ol i nilim em. Bikos ol i tok olsem, mipela i gat wanpela lo, na dispela lo i tok dispela man mas dai. Long wanem? Em i tok olsem, mi Pikinini bilong God. Jisas i bin tok olsem, mi Pikinini bilong God, na dispela tok em i tru olgeta. Bikos em i God. Tasol ol lain i no bilip long em, olsem, "Hei, em i tok nogut long God, bikos em i tok mi yet mi God." Yumi man no inap tok olsem, God tasol inap tok, "Mi God, o mi Pikinini bilong God." So because of dispela tok bilong Jisas, ol i nilim long diwai kros. Na bikos ol i nilim long diwai kros, because of dispela trupela tok bilong Jisas, na ol i ting em giaman, tasol em tru. Bikos ol i nilim long diwai kros, yumi ken stap fri. Yumi ken go long God. Yumi ken save olsem, em rausim sin bilong yumi, na yumi ken stap holi, strong bilong God. Bikos Jisas yet em i God, em i gat strong long kisim bek yumi. Sapos em i man tasol, em i no inap. Yumi man i wik olgeta. Jisas i kamap man, em i kisim ol wik samting long yumi. Tasol taim em i man, yet em i God wantaim. Dispela strong bilong God, em inap kisim bek yumi. Bikpela marimari bilong God. Jisas, tok bilong God, em i God yet, em i kamap man. Praise God. Tasol long wanem yumi harim dispela nem Tok? Em namba tu samting. Dispela nem Tok i gat as na mining bilong en. Wanem as bilong dispela nem Tok? Long wanem Jon i no givim narapela kain nem long Jisas? Olsem bulldozer, long soim Jisas em i strong na no gat man inap daunim em. Dispela nem Tok. Samting bilong maus tasol. I gat planti, planti mining bilong dispela nem. Bai mi go long tupela samting tasol. Tupela samting. Namba wan, long tok bilong God, God i save givim save bilong en yet. Long olpela kontrak, God i tok long maus bilong en, na em givim save long yumi long em i wanem kain God. Em namba wan samting. Na namba tu samting, em tokim samting bilong creation, long hau God i save wokim olgeta samting. So bai mi go insait long dispela tupela samting. Long tok, God i save givim save bilong em yet. Sapos God i no tok, sapos God i no givim tok bilong em, yu no inap save long God. Yu bai tingting God em i wanem kain samting. Em i no klia. So, bikos God i givim tok long em, yumi save, "God em i dispela kain God, em i holi, em i wokim olgeta samting, em i olsem, olsem, olsem." Bikos God i givim tok long em yet. Em hau God i save skulim yumi long em. Tingim lo bilong em. Em i givim lo long Moses. Na moning yumi harim dispela 10pela lo bilong God. Em i givim yumi sampela skul long God. Olsem, em i holi, na holi olgeta. Em i laikim yumi tu stap holi, na bihainim dispela lo. Stap insait long dispela banis, long dispela lo. Dispela lo i soim olsem, em i wanem kain God, em i wanpela holi God, na ol pikinini bilong em tu i mas kamap holi. Em wanpela we, but God givim tok long em, long soim olsem em i wanem kain God. Tingim narapela samting. Ol profet tu, ol i toktok planti long God. Ol i toktok planti long God, em i husat, God em i mekim wanem samting long ol lain bilong em, long creation. Ol profet ol i givim planti toktok long ol manmeri. Yupela mas kam bek long Bikpela. Lusim ol sin bilong yupela. Bai yumi go long wanpela bilong ol dispela toktok. Em stap long Hosea 11. Hosea. Em wanpela profet long olpela kontrak. Hosea 11 stap long page 1169. Long olpela kontrak. Long Hosea, God i stori olsem, ol lain bilong em ol i olsem wanpela pamuk meri. Planti taim God i givim dispela kain tok piksa olsem, em maritim Israel, tasol ol i lusim em. Ol i lusim man long ol. Ol i go long narapela. Ol i olsem pamuk meri, ol i raun raun long ol giaman god na go long ol. Na planti taim God i tok, "Yupela mas kam bek, kam bek, kam bek long mi." Hosea 11, lain 8 and 9, i tok olsem, "Yupela Israel, bai mi no inap lusim yupela, na mi no inap ranawe long yupela. Na mi no inap pinisim yupela tru, olsem mi bin pinisim taun Atma na Seboim." Ol taun God i bagarapim wantaim Sodom na Gomora. "Mi no inap bagarapim yupela olgeta, long wanem, mi laikim yupela tumas." Maski yu olsem wanpela pamuk meri, yet mi laikim yu tumas. "Yes, mi belhat long yupela, tasol mi no inap mekim save long yupela. Na mi no inap bagarapim yupela gen. Pasin bilong mi i no olsem pasin bilong man. Mi God, na mi gat narakain pasin tru. Tasol mi stap wantaim yupela. Mi kros, tasol bai mi no inap bagarapim yupela." Bikpela marimari bilong God. Bikpela marimari bilong God. Em i gat dispela meri, ol Israel. Dispela meri lusim em planti taim, raun wantaim ol narapela man. Slip wantaim ol narapela man. Em i no wanpela faithful meri, em pamuk meri. But God, em i belhat long dispela, yes. Tasol em i no belhat olgeta. Em i no go na kilim dispela meri. Nogat, em tok, "Yu kam bek long mi. Mi laikim yu tumas. Mi laikim yu yet, yu meri bilong mi." Tok i kam long maus bilong dispela profet Hosea. God i soim sampela samting long bel bilong em, olsem, bikpela marimari bilong em. Em i givim long ol Israel, em i givim long yumi tu, Jisas Krais. Bikos Jisas Krais i dai long yumi. Bikos yumi wankain long ol Israel. Yumi wankain long ol dispela pamuk meri. Yumi save raun long ol giaman god. Yumi save trastim ol narapela samting. Ol samting bilong dispela graun. Ol mani bilong dispela graun. Yumi save slip wantaim ol narapela i no marit bilong yumi. Yumi save go long sanguma man. Yumi save mekim olsem, olsem, olsem. Tasol God i soim marimari. Mi kirap nogut long dispela marimari bilong God. Na tok bilong God i soim dispela marimari. So Jisas tu, em i kisim dispela nem Tok. Bikos em olsem, em inapim ol dispela tok long olpela kontrak. Bipo God i kam long tok tasol, em i givim tok long maus bilong em, long maus bilong ol profet. Na nau, hau God i kamap long ol man bilong en, em yet i kam long graun. Em olsem, em inapim ol dispela tok long olpela kontrak. Jisas inapim ol dispela. He fulfills it all. So nem bilong em Tok, bikos em inapim ol dispela tok i kamap bipo. Bipo God i tok long maus tasol, nau em i tok long bodi bilong Jisas Krais tu. God yet i kamap man, em wanpela bikpela tok i winim ol narapela tok bilong yumi. Yumi go long Hebrews chapter 1, because I'm very strong on this stuff. Buk Hebrews chapter 1, lain 1. Em stap long page 411, long olpela kontrak. Tok olsem, bipo long planti taim, na long planti pasin God i bin givim tok long ol tumbuna bilong yumi, long wanem, long maus bilong ol profet. Em long bipo. Na Hibru 1 lain 2 i tok, tasol long dispela taim nau, long taim bilong nupela kontrak, em long taim bilong las de, God i bin autim tok long yumi long maus bilong Pikinini Man bilong em. God i makim dispela Pikinini pinis bilong kisim olgeta samting, na long han bilong en tu, God i mekim kamap dispela graun tu. Pikinini bilong God i kamap man. Em inapim olgeta tok profet long olpela kontrak. Hibru 1 lain 2 i stori tu long narapela samting. Second half of dispela lain i tok olsem, long han bilong em God i bin mekim kamap dispela graun. Long han bilong em, long han bilong Jisas, Pikinini bilong God, God i mekim kamap dispela graun. Dispela kamap long John chapter 1 tu. John 1 lain 3. Jon 1 lain 3 tok olsem, long dispela tok tasol God i mekim kamap olgeta samting. One point two. So number two samting inside of this, the number two point. Olsem tok em samting bilong creation, bilong God i wokim olgeta samting. Tingim, hau God i mekim kamap olgeta samting long Stat chapter 1. Hau God i mekim lait i kamap. Em tok, lait i mas kamap. Hau God i mekim olgeta narapela samting i kamap. Sta i mas kamap, mun i mas kamap, san i mas kamap. Em i tok, na olgeta samting i kamap. Tok em i samting we hau God i save mekim olgeta samting i kamap. Em tok tasol, na ol samting i kamap. Taim God i wokim olgeta samting long Stat chapter 1, i no God Papa tasol, em God Pikinini tu wantaim Holi Spirit. Tripela ol i wok wantaim, na wokim olgeta samting long tok, na olgeta samting i kamap. Yes, Jisas tu i bin stap long dispela taim. Jisas tu i bin stap, em i bin wok long wokim olgeta samting. Na nau, so Jon chapter 1, em i kam. Nem bilong em i Tok. Bikos em bai wokim nupela samting, em bai wokim bikpela wok. Em bai wokim laip gen. Bipo em i wokim laip, em i wokim olgeta samting. Nau gen, em bai wokim nupela samting. Em bai wokim nupela laip. Nupela laip. Lain 4, laip i stap long em. Yes, em i givim yumi laip. Laip long dispela graun. So long wok bilong em, em bai givim yumi laip oltaim, oltaim. Em dai, bai givim yumi laip. Sin i pinis, strong bilong sin i pinis long laip bilong yumi. Yumi mas amamas long lusim sin, bikos Krais, dispela Tok bilong God i kamap man, na em i kam na mekim yumi kamap nupela. Givim yumi Spirit bilong em. Senisim bel bilong yumi, bikos taim yumi save olsem yumi dai long sin bilong yumi, yumi mas gat strongpela laik long lusim dispela sin. Lusim olpela bel bilong yumi. I no stap long strong bilong yumi yet. I stap long strong bilong God. Mas beten, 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 beten long Holi Spirit bai senisim bel bilong yumi, bai kamap nupela gen, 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 long paitim dispela sin. Nogut yu save stap. Nogut yu save kisim ol drugs. Beten strong long God bai senisim yu long strongim tingting bilong yu, so yu bai tok nogat long dispela samting nogut. Yu bai kamap normal gen. Nogut yu save tok nogut long narapela man. Nogut yu save tok bilas long narapela man, na tok baksait long man. Dispela i samting nogut. Jisas i kam na givim yumi nupela laip. Yumi mas prea strong. Holi Spirit bai senisim bel long yumi. So dispela tok nogut bai kamap olsem naispela tok. Gutpela tok, lo strongim narapela, lo tok gut lo narapela. Strongim bodi lo Jisas Krais. Nogut marit lo yumi bagarap olgeta. Beten strong olsem Holi Spirit bai wok wantaim yu na wantaim man o meri bilong yu, lo strongim yupela. Yupela bai soim pasin laikim na marit bilong yupela bai strong na kamap nupela olgeta. Em nupela laip bilong Jisas Krais, em bai afektim olgeta samting laip bilong yu. Yumi bilip olsem em i rausim sin bilong yumi. Yumi mas amamas. Senisim pasin wantaim strong bilong Holi Spirit. Beten, beten, beten long strong bilong em. I no stap long strong bilong mi, but tasol yumi no ken givap. But go mi no. Nogat. Pait, pait, pait. Wantaim strong bilong Holi Spirit, paitim sin. Na God bai mekim yu kamap nupela. Sapos yu pas tru wantaim Krais, senis bai kam. Maybe isi isi, tasol senis bai kam. Em mas kam long laip bilong yu. Bikos yu no stap long olpela bel. Em givim yu nupela bel, nupela laip. Dispela kamap, mas kamap long laip bilong yu. Yumi kam long namba tri samting. Tok, em i lait. Liklik tok tasol long dispela. God i bin wokim olgeta samting. Wanem namba wan samting God i wokim long Stat chapter 1? Wokim man, abus, pis, pisin, gras? Nogat. Namba wan samting em wokim, em lait. Em wokim lait olsem namba wan samting, bikos sapos i gat lait, yu bai lukim ol arapela samting. Sapos yu stap long tudak, em bai hat long lukim ol samting. Sapos em blackout, hau bai yu wokabaut gut long rot? Yu bai pundaun, na yu bai brukim lek long yu. Tudak em samting nogut. Ol save raun na stil na mekim pasin nogut long tudak. Dispela graun tu em stap a ples long tudak, a ples we sin i stap. Na sin tu wok long bagarapim olgeta samting. Faulim tingting bilong man na man yet i no inap mekim gutpela samting. So Jisas i kam. Em i kam long dispela ples tudak. Em i kam, na em yet em i lait. Em i no olsem wanpela liklik torch long mobail bilong yu. Nogat. Em i strongpela lait. Em yet i wokim lait. Em yet em i lait. Em i strongpela lait. Yumi mas stap long dispela lait bilong Jisas Krais. Yumi mas pas wantaim em, wokabaut long lait bilong em. No ken wokabaut long tudak, bikos yumi mas bagarapim yumi yet. Yumi mas stap klostu long Jisas, wokabaut long lait bilong em. Yumi no ken pret. Yumi no ken pret taim yumi stap long lait bilong Jisas Krais. Bikos lain 5 i tok olsem, dispela lait i save lait i stap long tudak, em i kam long yumi. Tudak i no bin daunim em. Tudak i no inap daunim lait bilong Jisas Krais. Tudak bai traim long daunim Jisas. Satan bai pait, paitim Jisas. Em bai paitim yumi. Em laik pulim yumi kam long tudak. Tasol nogut yumi go long tudak. Nogut yumi ting olsem, "O, Satan win, bai mi go long em." Nogat. Bikos strong bilong Jisas, strong bilong lait winim strong bilong Satan na strong bilong tudak. Yes, sin i stap yet long bel. We will face temptations, strong temptations, em bai pulim yumi. So yu mas larim lait i sain long laip bilong yu. Larim lait long tok bilong God sain long laip bilong yumi. Min olsem, yumi mas larim lait i sain tu long sin i stap long bel bilong yumi. Yu mas larim dispela lait bilong Jisas sain long olgeta doti tingting i stap long tingting bilong yumi. Ol doti samting yumi save lukim, na ol doti samting yumi save lukim. Lait bilong Jisas bai sain long dispela tu, em bai kotim yumi. Bikos taim samting long tudak i kam long lait, yu bai luk, ei, em i doti olgeta. So, yu larim lait bilong Jisas sain long ol dispela samting i tudak long bel bilong yu. Dispela samting bai senis. Em bai kamap lait. Yu bai senis long strong bilong God. Larim lait bilong God i sain long laip bilong yu. Pas wantaim Krais. Pas wantaim tok bilong God. Na yu stap klostu long em, olgeta forces bilong Satan i no inap bagarapim yu. Olgeta forces bilong tudak i no inap bagarapim yu. Maybe ol bai afektim yu na traim yu, tasol yu mas pas wantaim Jisas Krais. Stap klostu long em. Larim lait bilong em sain long laip bilong yu, long komuniti bilong yu. Putim ol samting ples klia. Pas wantaim dispela lait. Pas wantaim tok bilong God, na yumi no ken pret. Jisas em i strongpela tok bilong God. Em i God tru. Taim yumi pas wantaim em, yumi ken kisim strong. Yumi gat hop. Yumi gat lait. Bai stap oltaim, oltaim. I tru. Kam yumi prea. Papa God long heven, mipela kam long yu, na mipela tok long yu olsem, mipela stap long ples i tudak, dispela graun. Planti hap long dispela graun em tudak. Bel bilong mipela tu stap long tudak, em i gat planti sin. Tasol yu yet yu kam long dispela graun. Yu God, yu kam. Yu sainim lait bilong yu long dispela graun, olgeta ples i tudak. Yu soim mipela sin bilong mipela, so mipela ken konfesim sin bilong mipela, na kam long yu, kam long kros bilong Jisas Krais, em i kam na tekewe ol sin bilong mipela. Thank you. Thank you tru long Jisas Krais. Thank you tru. Plis tekewe ol sin bilong mipela. Plis strongim ol wokabaut bilong mipela. Plis helpim mipela long wokabaut long lait bilong yu. Long nem bilong Jisas Krais, mipela beten olsem. I tru.